Musiani wefu Mbayachi. Ukhurulire nale. Khurulire nale. Sasa khubere wokutonda. Khubere wokutonda obasayi. Ii, eshisero shiokhuranga shichende obulayi. Olonda omwiri watsa ulia. Omwiri watsa ulia. Ata abashini babere abalayi ababeri. Kwikwirenje khutsa kwene. Sasa eshiserero shene eshikali shilabe tsisikali tsikhutsianga mu lionga lia khataru. Mu lionga lia khataru mali. Litukhu likhulenjeramo. Keshisero shiokhuranga kukhwibirire. Ololanga oriena? Nalolanga ndi ndumbakho omwana uno ibwefu, ata aboro basiani betsakho. Wakhachaka keiwenyu, abashere nende keiwabo. Bayanze wabo. Lakini obibulawo tawe. Ati nokhubola khana khatsie khabore bakhotsa nyene. Bese bayuti yo. Ndetsusianga lwokhashebanga barera ing'ombe yelikhoni. Barera. Ing'ombe yelikhoni khwalia. Bakumbukanga muno. Sholi ababi tawe. Sasa, mukonambi yitsa khano. Karo baba. Okhuyirira oluyali olukali lukhubere itakho. Shokhukalusia inyuma tawe. Eh, baba. Nabola bari obolekho likhuwa, obole lira lilio. Munjira indayi. Injira indayi. Mpaka ate nenjere mama wuwo nakhuba. Abere nobuyanzi. Aye, mbenyanzira. Sasa, shikhuli bubi tawe. Sasa, makhuwa namalayi, papa. Mama wuno, mu lionga lia khataru khulakholanga eshiserero eshikali. Shino shibere bari pre-wedding, bari abangoloma, pre-wedding. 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 Eshisero shiokhuranga. Oh. Makhuwa kabari nokhulekho. Lakini etsinji tsiakhulomba khwabakho nende oluya lero. Lero khwakasana. Nengera omushere wanje nakhuba. Ata nakhuba omusweta. Eh, nakhuba omusweta. Mukona ali mukona. Smart. Mwana wanje mukona. Eh, papa. Shikhwenyere khumale efise tawe. Khulwanje amakhuwa kabere kawe. Mwana wefu Mbayachi. Lakini mulamu uyo kalabola kano, shikhunyala khukarukakho khandi ta. Abayo papa betsakho. Khotse. Khotsa wo khwalikhoni ulia. Ambayisi. Ambayisi. Babetsa bataru. Ambayisi, Muriola, Shirandula, Kabuchi. Nokhotsa mwene wandira ingokho Pikichi. Bana bakho, ata tawe, efwe khuma likhuwa tawe. Efwe khuma likhuwa ta mukonambi. Eshiserero shene eisuku elionga lia khataru. Witse betse, bakhulolere. Bakhwilolere. Ata banyala khurera eshianwa. Eh, bali khulera eshianwa. Eh, khandi ata nibatamba etikiti, khuna tsishiringi. Orio. Sasa ewe tsia. Tsia saa ino, otabe okhakonayo ta. Asante, papa. Omwana uno, otsie munzu yakhotsaye Muriola, Pikichi, Mbayisi, bosi. Betse. Betse. Ubetse. Betse ano. Ata bamama babo bosi banyala khuchendelakho. Koko khakholwa lweyafuka sasa. Babakhoyo, babakhoyo betse. Orio muno. Mwana wefu Mbayachi. Ndaba ndatsanga tawe, uberesa ng'ali. Ninja kakhola khanza. Sasa ni baba, enyala khutsia embirire mu forest ya Masaba ya Malaba. La, otsie. Niyo shortcut. Eyene ninjira yimbichiti. Lakini uyo khutsia, otsie obondokhane orinanwa. Eyene yibetsanga indayi. Lakini ata yimbichiti ino nolonda. Ya Masaba mu forest ino. Ya Masaba yonyala khulonda, lakini eshitinyu okalushe. Asante. Okalushe bulano. Aya. Aya. Abe mirembe. Aya. Werese emirembe. Werese, shesiakho mukhwasi Pikichi. Halia nakhuba, ne ebukhwasi bwanje ino shili injira shilunji. Khukhalakasa ano, ino niyo injira emukato yokhuwuliranga iwefwe. Ne sasa nika omwana niyalonda khunjira shakalukhanga ta. Ase ndila ukanga, nikhwamenya nikhulondera khuli nomwana uno, nikhutsia khukhotsa nyene, khutsia khukalukha. Injira ino ibetsa sa indayi. Niyakhamenyayo. Yakhamaye, yamaye wayirano. Noye koyana. Omutsuru kuno kwatirana. Kamakhuwa kashira. Okhumanya khuli yalondera khunjira shina. Lakini ino niyo khulonderakho tsa ninaye. Namenya tsa nemubisi yakhunjira, nokhutsia ibukhotsa nyene. Nokhutsia ibukhotsa nyene. Makhuba kano. Omwana nawe omwana wefu, nakhatibe. Ayayi. Omwana wefu. Mukonambi. Na khana khabetsa sa khana khalayi. Khana khene khatsanza afu bari lokhatsi bukhotsa nyene. Shina shapo. Ne, khole khulombile sa makhuba kabele sa makhuba malayi bayayi. Khandi khunyolane. Munyole. Khushiri. Khukhwahatsa oshibete shino sho. Khwachenda ilia wosi. Nemanyire mwana wanje watsienda. Kuletwa khumwana ta. Ai. Chenda khuche khwemunye. Khwemunyekho kitoko. Siena khatora. Kati nikochonya. Niko, ai. Rula khasimu. Uwi. Siata nalwaranga. Aba bacheni bawina. Lokokonyo yatiba mu mutsuru ku. Kwa mwalo kule bakhola bariena. Mwana wefu mbayachi. Lokokonyo yatiba. Mbo sasa bamalanga bayaya, khatsa mayaya, bakhabakho batakitari ba kienyeji, batsiakho mumasayo. Ndatsa khukura omwana wefu nokhakhatsirena. Omutsuru kuno nomukali. Uri nomubalayi. Nokhakhatsia oshibutsi no. Nokhakhola khuri. Nokholimanya khuri lakhabire ashi. Paka khulatsia wa Shibutsi. Shibutsi fwana khuno khutsie khwakhurebekho Shibutsi. Omwana, nekakhaba makhuwa kalonda mwana. Omanye kokonyo oyo yamaye wanyolekha. Wanyola. Nechirani bewanje. Khwakhalondakho injira yindi khwakhanyola omwana uno. Tawe, efwe khulakalakho Shibutsi. Khulatsia wa Shibutsi. Khurebekho Shibutsi, ne anyala khuchungusira. Ndama. Ofunyere okhulondakho, ofurukwa. Omanye mungo mulya. Fye Kutondo. Fye Kutondo. Lakini Kutondo shali omubi ta. Yeyama. Ata mushiserero shokhuranga. Yeyama. Kutondo akhwere omukhana. Munjira ino. Nabola ari khutsie khukhole iserero munjira indayi. Ilano mwana. Oho, makhuwa kebukhotsa nyene okarulie. Ne khandi shikhubere khole shokhumuruma ta. Khandi shikhubere khole shokhutsia bukhotsa nyene, atsia abalanje ta. Bakhubukula makosa. Bakhubukula makosa. Bamwishikamo. Shibaka, bakama, bakhwe likhoni. Likhoni, omwana yamwe, bamwe likhoni. Nani nikhwakhola? Lekha mulamu awulushe. Mulamu awulukhe khutsie. Ndatana bunana betsanga alayi ta. Alayi ta. Bamahaka, nakho babukha khutsi. Abasuku bakholela bakhunyola. Bamahaka banyala khunyola ano, bakhola likhuwa. Ai. Khutsira khuno. Mwana wefu mbayache tinya. Mwana wefu mbayache tinya. Chirani kewanje. Khulonde ya. Tinya mbayache. Tinya mwana wefu mba. Nakho batinya omwoyo khulanyola omwana. Namunyola. Yes, I do. Alenjerekho. Anyala okhwesinga. Wakhweresia olukhuchenda. Omukulu kulikho kwakaliya. Shikala. Mukonambi! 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 Sala, onine khumusala. Enenjera ori wakhupanga kuronya. Olanjekho lira liomwana Mukonambi! Ola kwa mwana wefu. Kaba matinyu la. Haya. Haya, baya. Haya. Haya. Langa lira liomwana. Langa lira liomwana Mukonambi. Mukonambi wa! Khandi. Mukonambi wa! Khandi. Mukonambi wa! Nakhube khulangakho. Omwana uno nakheyemereko. Musuru kwemala bakulu. Yaye. Nakhuba khutsia weneyo ta. Ama bakhusaba omwana wanje. Abana babusa mukundu mu mwana wanje. Noni mukhuba shina? Akhulenjera. Mwe yacha khutsia weneyo ta. Ai, kasama. Mpaka kutuku na aundi baletsanga amabali noni shina. Bakhaba nibaramo mwana wanje. Tawe, tawe. Ndio ta, mpaka ne yomundu undi. Mwana wanje abula khukwena kuta. Ndakhakhupe, ndakhakhukalushe khutsie khukhabe Shibutsi. Shibutsi alakhuchungusira. Khutsia wa Shibutsi. Hey! Walola kukano ni wina? Iminyakha nocha khushalo khuno chiosi, khu Mutuli. Wina walola wundi walola kukano? Omwana musikulu shiarulamo neshindu ta. Ndakusia omukunda. Enzu yemenyamo nje yino. Ai! Yakhatukha okhuteshia mwana ukhayirwe. Wakhanyola omukhana, barisa mwana waruka ekwene. Khwakhalomba likhuwa lieshiserero. Sasa omwana watiba. Suku tsibiri, omwana shalolekhanga ta. Ei, kandi nilola mushalo muno, suku tsibiri omwana shalalolekhanga tawe. Ne sasa ata emipango chie eshiserero eshikali, babalende balatsiriranga. Ata nyina shalitsanga tawe. Ei, mumutsuru khwachenda, mumutsuru khuchendere, nokhaba omwana. Nekhabire ena, nekhabire ena omwana? Oh, emukhosanye nenzire, wandali nindamuruma. Endi tsia, obole ori eshiserero ni mutsuli. Enzire, mwana aumayo. Sasa omwana ubere ena? Ese kakhakhaya, Mutuli. Hodi ano, Mutuli. Nyumba yachi. Ah, mwana wewe. Hodi ano. Mani kambwa. Kanyina okhuwa. Amani kayambwa. Yikhalaya. Yikhalaya, amani kayambwa, mwana wefu Mbayachi. Nali makholi kaba mungo muno karanangwa mana orusialishi. Omwana sasa, waba nowulilekho likhuwa? Ata nali yakhanderanga endi endebe. Endebe, okhumanya bari lukhwarula, lukhurulira mutsuri mungolobe. Unyolirekho eripoti. Ali mulamu wachendire, uwulilekho. Natsia mulamu yo uwulilekho. Mulamu yo uwulile bushere. Abakhasi batsana nemioyo miangu. Ni sasa nokhakhole khuriena, ni mbaba nebukhwe, awuli bakhanze mapanga. Omwana wutibe. Nikhandi khwirire khwikhala. Ni sasa khukhole khurie? Nibamanyire bari ikatinye, ebukhwe watsana Itakho wa basanji wefu. Bamanyire bari musiani wene ulenyanga okhola harusi nomukhana utibe. Basanje Kutondo. Likhuwa libere shili khulayo tawe. Kenyekhane nje libere liulire. Khunyala khwabolanga khuri, nikhane musiani yaba natibire, ulolere khula muchere wasanje waburire ilya, watsisha mukhana. Kenyekhane nje khuyire ripoti. Mipango chilendeleyanga. Mwana wefu Mbayachi. Mwana omunyerere arena khurume? Omwana munyerere ata abe abirikane. Omwana yabetsakho. Khubachesa baboshi balikho nanje omwana. Ata Kupara uno omwana omunyerere arinanwa. Anyala khula Itakho. Anyala khula Itakho. Alole basanje Kutondo. Amubolere khanyala okhuyetingana kani. Omwana Maloba anyala okhutsia Itakho, acherere, akhubolere kaliyo. Langa mulamwa arume akhana khena. Nakhuba! Tsia wa omusiani wefu, Kupara, olanje omwana Maloba, khulenya khumurumakho. Nakhuba, tsiakho bwangu, mwana wefu wakora. Birikana muno. Maloba. Baba. Mwana wanje. Mulembe. Masala baba. Muno, baba. Kupara yakhabayo. Uyu mulechile. Yikhalaya. Mwanaye. Murume. Khwakhenyanga khukhuruma. Eh, ndatsia. Wamanya Yitakho? Namanya ndole yata khufulenge. Lano khulenyanga otsie Yitakho. Uba lwasianga etsing'ombe mushikuri. Orebe omusakhulu bari Kutondo. Nuula awene, ofutare, orebe Kutondo balakhwibalira. Obolere omusakhulu ori Kutondo ori, arusi mwelombanga omusiani wenyanga okhuyira omwana wuwo bari Khalayi. Utibire, wakhamala tsinyanga tsitaru, shaliyo ta. Khukhabe mbere. Arusi niyirendeleyanga, omusiani abulawo. Kho, obushe obirikane muno, wirushe tsimbiro. Ndake papa. Otsie. Kama wa musiani wefu alabolanga ario. Mukonambi watiba. Mukonambi watiba. Bolera Kutondo ori, Mukonambi watiba. Ori khwakhakhaba mutsuru, tsisuku tsitaru. Shikhulabulolanga tawe. Tsia. Tsia. Ndi netsikhabi sana, mbe netsikhabi, mbe netsikhabi. Omwana wanje, nyanga ya bulano, alatsia mushiserero. Shichira ebindu bianje biandaruka, bibe nende tsikhabi biyanderera paka nyanga ya bulano. Hey, inyanzire sana. Oh, nyanzire muno, nyanzire sana. Omwana wanje lero natsia mushiserero. Efindu fia naruka tsikwena, tsindereranga tsikhabi, ango wanje ano. Mushere wanje yafwa, ninganakane nendi, nembetse endie, nembe endieko. Hey. Oye. Mbe nende ikhabi. Omusakhulu Kutondo ni yena? Ngono ta wikhala ano uno. Nano. Sawa, asante. Otyanga ano. Karibu. Esie erula Kaprasi barumiranga ano. Asandi, Kaprasi, asandi, omwana wanje yenya khutekha eyo eshiserero. Asandi. Nyanzire mwana ewe. Nyanzire. Muno sana. Norulire Kaprasi, omwana wanje khalayi anyanga okhutekha eyo eshiserero. Asandi mwana ewe. Asandi. Ne barumire bari nze khubolere endi, omusiani wenya khukholela eshiserero nomukhana wa khalayi, utibire. Ah! Kali makhuba shiko, kali makhuba shi? Ndi fwe naruka funo, shendise sienyene ta. Tsikwena shitsiranga omundu ta. Shitsiranga omundu ta. Abandu baruka tsinzukha, baruka efubwe, baruka shiko, baruka shina. Esie ingo yendamenyamo yino. Ingo yendamenyamo ino abana befu bandolera tsimoni tsimayanu. Oh, oh. Sasa omwana wanje, mushere wanje wafwa. Sasa esie namenya nomwana, wabere mbe ndenya khunyola amang'ondo, etsishilingi tsie shiserero. Etsisuku tsiakhatsia, omwana Mukonambi shalalolekhanga tawe, watiba. Olikho nenganakani shina? Siembula inganakani. Nenganakani shina, ese nenganakana ku mwana kutu. Khandi nenganakana kalena. Abashere bano, ata omwana nali omutiti, niwe omwonona, niwe onona omwana wono nali omutiti. Niwe onona omwana wono nali omutiti. Kuve kwenyu mwana wanje ati mwe umbore makhuva kwenye. Okhulira tawe, okhulira tawe Nakhuva. Okhulira tawe Nakhuva. Kokhuli khwakano shikali konyalo. Olayisinja omwana. Olayisinja omwana. Khushiri khunyola omwana ta, okhulira tawe. Omwana, etsisolo tsyabo syalira mwisino. Sasa uronga lamboranga. Sasa lumboro tsisolo tsirire za unyambore. Tawe Nakhuva. Ai. Ai. Nakhuva. No ata nikhularuma mwana ebukhotsa, abakhotsa beyo nabo ati bashiri khumukamwa tawe. Khwali nikhutsire khukashina. Mani ukhayetsa ori abasiani benyu mpaka bamanye. Oti ano. Mutuli, oti ano. Yetsamba yaki. Sauti na mulamu wao, very. Mulamu wao alaliranga. Akhalira tawe. Esie murebe endi khukhole khuriena. Omwana wakora. Tawe. Mirembe Chiuma. Mwana weru. Mirembe Chiuma. Shesi mulembe nata. Ata ukatinyire okhulalomba. Mulamwa. Mulamwa ati ukwatire omwoyo. Wa, tsiku ziri khulile khubusuma munzu muno ta. Na pole. Lakini ndakhaba neliwaso lindi, lili paro munganakani. Liwo. Khulalanda tsa khukhabanga tsa omwana mumutsuru, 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 mumutsuru nokhuchenda. Nishikhutsiakho shibutsi wakhubolera kaba anyala khumanya wo mwana ali? Mpaka liakhakasi. Sindakhakona ingo nakhapara. Mumutsuru khuchendire tsinyanga tsino tsiosi. Na shibutsi shanyala khumanyakho omwana nali mumutsuru nali mulamu? Yakhukhonya lwali. Ai, warambakho tu mayini. Khulatsia. Khutsie khulole shibutsi yesi akhuchungusirekho, amanye bari omwana akhupa khuli shi. Khurula nnemo. Khutsie. Khandi kama pata balenyeyo. Fwe khutsie khubole shibutsi. Akhuma shindu. Abo balenye tsisendi. Shibutsi. Tsisendi khuli natsio. Mapesa khuli nako. Mapesa khuli nako. Lakini shibutsi nashiri khubola tsisendi, lekha fwe khutsie khulole bari alabola shinga wina. Ai. Khulembe yanga, khulembe yanga okhule. Ya, leta. Omwana kira. Ai. Pole, pole. Ai. No. Chenda kala, chenda kala, chenda kala. Ewe, uwe. Mwana oyo, omwana oyo. Uwe. Namakhuwa kokhuchenya neshirima. Aya! Khube! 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 Sinjire. Sinjire abwene awo. Emanyire kamulerire. Kalukhane mulenjere yi. Khulinga mwetsa, khulinga mulachendanga, mwachonya. Mwitse reverse nomukongo, nomukongo, nomukongo. Ebolande. Ebolande. Ra! Hip! Yikhale, yikhale, yikhale mwisundano. Khwamenya miaka eminyishi mushivala khuno. Khwachendanga nende avandu avakuka vakhale vene. Vang'ola findu fyatuva, fundu fwachenda mwisino, fundu fwatekwa nyara. Manyire ndi makhuwa kenyu namasiro. Lakini esabu ya mwitsire ninayo. Sabu yenyu ni indinyu. Omwana, mwaruma omwana watsia khwarukha okhutsia khumakhuwa kenyu kamwapanga keshiserero nende omukhana wakenya ateshe alwanyi. Makhuwa keyekholekha matinyu. Omwana wenyu, mulenya mwitsire mwakhaba omwana wenyu luwono, shimunyola mwana ta. Omwana watsia bamuteka nyara, amachambasi kamutira, karumishira bukora fulani, batira omwana wenyu, baboyera mushitsakha. Wafwa? Wafwa? Nakhe mukhaba waye. Omwana wefu wafwa. Enjala baye. Abirwa mwana. Enjala baye. Bamulanga bari wina elira? Mukonambi. Omwana womwana uyo. Mukonambi. Mukonambi. Omwana wenyu, bakuka balalakaya ananya bano. Balabolanga bari, omwana wenyu ashiri omulamu. Nakhe mulole waye. Bola, bolakho, bola, bolakho. Mwana ubere mumutsuru bamuboya khumusala, mwana ulia bamukhupa. Ne injira imulalondakho nje ino. Mulatsia abundu mulanyola mabanga nende khako. Barandula omwana wenyu ingubo, mabanga kabere abundu, mulatola eshitesi shilia. Nimwakhatola eshitesi shilia, mulatsia neshitesi shilia, mwalola mabanga mukaronyera khumwanda, paka mushitsakho okenjire, paka owaboyire omwana wenyu. Khunyala khumanya omundu okhola amakhuwa kenaka? Lakha ekhabe omundu waliwo, omundu wabukula omwana, walomba eshikosi shiokhutsia okhukidnapa omwana wenyu, emukhabe mulole. Omundu ulia ni omusoro. Kariena. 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 Lakhe mumukhabe. Mundu ulia waruka, wayekhala khumanyasi. Mundu ulia nomusoro wokhuchenda. Olakhukhonya. Mundu ulia nomusoro. Weyekhala khumanyasi masoro. Olakhukhonya. Omundu wechanja manyasi kenya bari paka mulipe. Nikhulanyola omwana uyo. Mwana nomulamu. Khulamunyola. Mwana nomulamu baboya. Chenda kalakhutsi. Oi. Shibutsi akhubolere ari khulanyola omwana muno. Nenjerekho, nenjere hano khubera khulole. Ani shili injira yiti. Injira yiti yindi, mukhono mukhasi. Nomusala. Nomusala. Oh. Nakhuba tsisolo tsiakhali omwana, tsisolo muno, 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 muno. Bukona. Oh. Ndakhaluyirira mwana wa Vubaya. Khutira khe, khutira khe. Khutira khe. Vubaya chola, ola khubonda osinja. Khutirakho, khukhola khabanga. Nokhaba okhabanga. No khakhola. Khubona mbu wanje tsisolo tsia khalya noko. Oh. Anyala okhwekesa injira yindi yokhurumishira. Omwana watoba. Oh, obeyo uyo. Kenya, toba. Mana ndiula mubolera wamba yaki. Abandu bayilwanyi, bandu bayilwanyi baletsanga. Yitsa, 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 yitsa. Mwetsa nomukongo, mwetsa nomukongo. Takhubeyo, takhubeyo, mwana oyo, takhubeyo. Heya! Kale akhulujenda. Mwakhacherera. Khuchere. Eshikhaya. Khwachenda bulayi ori lwa khuruma. Nikhwalola eshindu ta. Khwatsa khwayoola mumutsuru. Khwachenda tsinjira tsiyetsila mumutsuru. Khwanyola omwana ta. Mwachenda lwa mwola khunjira khulya. Mwatsinjira mwanyola amasanganjira kabera awo. Tsinjira tsiakabukha. Mwalonda khunjira shina? Mukhono omusaatsa. Mukhono omusaatsa. Mwatiba. Mwisunda khumukhono omukhasi. Mwakhanyoolire eshitesi amberi, shitesi shilia mwakhalondire. Mwetsa lwali, lwa mwetsa lwali, namukhonyatsa. Ne bulano, nakhenya okhumusetera, mweresie elaini ye mulalondakho paka muule khumwana, munyole omwana. Neshili okhuboolera likhuwa liosi tawe, nenyanga mumbekho shindu musukune omwo. Shiyera shina? Eshiyikhunasyo mwana fumba yachikhulira esiyikhu khuchaka khuchera tawe. Awa mapesa. Tawe, rusia. Kati mwenye yisindi obole. Wakusia omukunda mwana fumba yachi. Amapesa. Amapesa khuli nako. Bakane, bakuka bakane, tsinji tsia murere mune tsindi. Tesakho tsindi. Khulatesa. Bukula tsisendi, fumbasia omushere yesi arekhomo. Ili yesi khunyole omwana alala niye. Tsibere awene. Nenya nimutsia, injira emulalondakho yomukhono mukhasi, yomusatsa muleshe, mulonde injira yomukhasi. Mukhasi ni kuno. Kuno nomusatsa. Mubolere bulayi bwene, mubolere bulayi bwene. Muchende kala mulanyola eshitesi, nimulonda mabanga paka omwana ayo. Chenda kala musinjire. Hey, luno luchendo khuli babula kwe. Khutye. Mwana wefu, nukhwaliwo shivutsi nukhuranga, yakhuboolera mukhono mukhasi, mwe khwetsa khwakoyanira avundu fulani ano. Ano, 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 nano. Injira khwalonda mukhono musatsa, naboolera mukhasi. Ano, nano. Mukhasi nguku. Mukhasi sikhulikho. Mukhasi nguku, ne khandi jirani wefu. Khwalonda khuno. Omuchesi, khwalonda khuno. Nani khulalonda eyi? Khulonda. Shali ano khwalonda, khandi wenya khulonda ewe nina. Mwana wewe, khulalonda oku. Khulonda mukhono. Obu khulanyola omwana kuno kweli. Khutsie, yabola ari nukhula mumasanganjira khulanyola mukhono mukhasi. Shikali nga kano. Masanganjira ako. Mukhono mukhasi nguku. Khutsire mukhono. Wa mama, okongokho tsa muneti, kalakala. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Nolola fuleje. Arumba, arumba. Oh, omwene yakonganga. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Wamanya khujenda. Arumba, arumba. Oh, wamanya khurenya. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Chendakho bulayi. Arumba, arumba. Oh, kongakho muneti. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Wamanya khuchekha. Arumba, arumba. Oh, wamanya khumwenya. Arumba, arumba. Oh, khalayi wa mama. Arumba, arumba. Khalayi wa mama. Arumba, arumba. Oh, wamanya khusieva. Arumba, arumba. Oh, wamanya khukonga. Jirani wanje.